Сцена вылэ нырысетӥ потэмез пичи пукон вылын пукыса баянэн, балалайкаен, шуланэн но пу пуньыосын шудэмезлы. Малы пичи пукон вылын? Бадӟымаз пуксьысалыз ке, пыдъёсыз выж дорозь ӧз сузьысалзы. Таӵе мусо сурет пуксе туннэ куно сярысь вераськыны кутсконо ке. Нош бӧрысь со уй клубъёсысь диджей. Тросэз бергес кылытэк амале студиез, кыл кутэ удмурт театр сцена вылысь чузъяськись крезьгур куаралы. Туннэ куное Анатолий Эркишев. Ӟечбуресь, Анатолий. Пичи Толя Эркишевлэн кин луэмез потэ вал пичи дыръяз? Шофёр. Мынам луэме потэ вал шофёр, потому что мынам папае вал шофёр, мон пичи дыръям, киросное мынам шофёр вал, вот, и кызьы солы вал, деревняын ведь ваньзы ужало, пичи Толикен пукыны нокинэн, соин сьӧразы, папа вӧзаз пуктэ вал, и ГАЗ-53-ен, и всё, ми бусыостӥ да, кытӥ да. Вот. И мон бадӟым луыса, мон шофёр, мон малпасько вал луыны. Со лыктэ вал мастерское. Мон султӥсько вал марым вылэ, подножка вылаз, и отын механизаторъёс: «Я, пие, кырӟа», — шуо вал. И мон кеськыса мастерской тыр Владимир Ильич Ленин сярысь кырӟан кырӟасько вал. Ну вот, сыӵе воспоминаниос. Туж яратэ вал дыр тӥледыз отын? Ну, мынам анае ужа на вал соку деревняын парсьфермаын, и нипетэн пичигес дыръям нуллэ вал. И весь маме мыным вера: «Мынӥськод, пе, но, кин ке но, пе, бертэд, куктӥд кыска, я, пие, кырӟай, кырӟай», — шуса, пересьёслы. Узы-боры бичасько но, ныны, ныны кырмасько шуса, ӟеч, пе, кырӟасько. Вазь, пе, куаш горова. Ну вот, сыӵе тӥни воспоминаниос. Ну, кызьы шуод, туж бадӟым яратонын будэмын пияш. Ну вот. Крезьгур вал котьку, котьку, вот, кӧня мон тодӥсько, ваньмыз крезьгур бордын вал. А нырысетӥ сцена вылэ потэмды тогда? А со кызьы ке но туж случайно луиз. Мыным атае басьтӥз баян, не орган, а именно баян. Вот. Со секыт ук. Мынам вал пичи гинэ, кстати, мынам со до сих пор вань, мынам со шкаф вылын сылэ, мон со вылысь тузонзэ пеллясько. Вот, со мынам действительно вань. И со пуксе вал, возьматэ, мон уг валаськы. В итоге зеркало азе пуксьытэ вал со монэ, зеркало азьын шудэ, и мон адӟисько, мар со шудэ, и просто повторять карисько вал. А куке мон мелодизэ бичасько, и со сьӧраз аккомпанироватьтыны кутске вал. Вот, и пӧрме вал туж интересный сыӵе крезьгур. Вот. А собере, тынад, пе, бабед балалайкаен шудэ вал, ну, коми ай ке, пе, давай утчалом. Вот, и озьы тӥни ми кутским баянэн шудыны, балалайкаен шудыны, и кӧня но меда. Ньыль-вить арескын мон шудко ни вал. Кӧня крезьгуро инструментэн? Ну, балалайкаен точно шудко ни вал, баянэн точно шудко ни вал. Ну, со монэ кызьпу туен шулатэ на вал, пуньыен шудыны косэ вал. Сценаысь кышкан вал-а, ӧй вал-а? Мон, одӥг дыр вал, куке мон действительно куалектӥ. То есть со кызьы ке но пӧрме вал малпаськытэк. То есть папа шуэ: «Так, туннэ ми мынӥськом Ижевске, выступать кариськом отын, отын, отын. Всё, давай репетировать кариськом, репетировать кариськом, мураськом, отын лыктӥськом, гримёркаын репетировать кариськом, всё, потӥськом». И слава богу, со бадӟым сцена вылын ӧй вал. Ми, по-моему, со вал Пургалан. И мон бадӟымгес вал, и вот, наверно, вот что-то щёлкнуло, мар ке но воштӥськиз, и мон валай, сомында адямиос мон шоры али учко. И мон отчы выйыны кутски адямиос пӧлы, и мынам просто чиньыосы кутскизы дугдыны. Вот. Одӥг выступление сыӵе вал. Но мон йырме берыктӥсько, собере адӟисько атайме. Мон али валасько, что со туж зол переживатьтэ вал, со туж зол нервничатьтэ. Вот. Но мыным со уг возьматы вал, и мон уг валаськы вал. Али мон тани берло дыре учки видеосты, куке со егит, кӧня солы отын, ну, 30 арес, дыр, наверно. Мон ведь тодӥсько атайме, и мон адӟисько, насколько со отын переживатьтэ, насколько со отын волнуется, волнуется. Вот. Но мон со шоры учкисько вал, со мыным пальпотэ, и мон дальше, как ни в чём не бывало, сэрэ шудӥсько вал. А школаын тӥ шаян вал-а вообще? Кышкемыт. О, вообще. Куке, ну, ладно, начальной школаез мон быдтӥ. Мон нылъёсын пияш одӥгнам гинэ вал. И начальной школа куке быриз, после четвёртого класса мон татчы тани Ижевске вуи, школа-интернатэ. Туж шаян вал, туж прям безобразник. Вот. И мон со школаын куинь толэзьзэ дышетскыса, вот, мынам даже справкае но ӧвӧл, что мон музыкальной школаез быдтӥ. Ну вот, улляз-а, мар-а? Бен, ӧй сюры мон раз, мыным уг кельшы вал, мар монэ лэсьтыны косо, и абсолютно интересэ быриз мынам крезьгурлы. Вот абсолютно. Ну, конечно, мынам атае но, анае но паймемын вал, мар монэ лэсьтӥське, малы ке шуоно, мон ведь татын огнам улӥсько вал. И мон валасько соослы, егит родительёслы, насколько секыт вал валаны, мар соослэн пиналэнызы луэ. Кызьы пияш, кудӥз отличник вал, со просто скатывается до троек, до двоек. Вот, характеристикаез сыӵе, что просто кышкемыт. Милицие келяны кулэ со характеристикаен. Хоть бы что, вот, и куке быриз, мынам атае шуиз: «Так, милям пе вераськеммы нокыӵе но ӧз пӧрмы». Вот, но общеобразовательной школаын мон ведь параллельно дышетскисько вал татын ик Ижын. Вот, отысь пе тонэ нокин но уг улля, так что тон дышетскондэ быдтӥськод, просто музыкальной школае уже уд ветлӥськы ни. Что самое интересное, со, наверно, даже уг тоды, со куке бертӥз, а милям, мон кыкетӥ этажын изисько, и мон кылӥсько, что соос мамен улӥын верасько. И мон валай, насколько со мон понна переживатьтэ, мон только соку валай, насколько со мон понна переживатьтэ. А солэн сыӵе воспитаниез вал со, то есть, чурыт. Чурыт, по-мужски, шаг влево, шаг вправо, вообще абсолютно. Ноку но эн чагиськы, потому что чагисько ляб адямиос гинэ, а? Да, бен. Ачид аслэсьтыд проблемаосты решай. И мон действительно малпасько вал, что со сыӵе чурыт, оказывается, со монэ сыӵе яратэ вал. И насколько переживал со. А анае, конечно, монэ котьку но со котыртэ вал аслаз яратонэныз, аслаз мур малпанъёсыныз. Со котьку монэн туж меӵак, туж мур вераське вал. Вот. И со понна, дыр, наверно, туж бадӟым тау солы, малы ке шуоно, тани али крезьгур гожтыны кутскиськод ке, вот, кызьы ке но, вот, со палласянь ваньмыз отчы мынэ. Мон ноку но ӧй малпасал, что тӥ быдтэмын Воткинскысь педколледжез. Бен, озьы. Монэ атае лыдъятӥз. Вот, милемлы веразы, Воткинскын сыӵе дышетскон инты вань шуыса. Вот. Папа шуэ: «Слушай, ну, бог с ним, надо, ӧз пӧрмы, скажем, пианиноен, да? Может быть, тон баянэн дальше шудод. Вот. Народник луод». И мынам улонэ воштӥськиз. Мынам яратоно, яратӥсь педагогъёсы, кудъёсыз валазы мынэсьтым мукетгес луэмме, вот. Вошъязы педагогъёсме, кудъёсыныз мынам ӧз пӧрмы, действительно озьы вал. То есть даже вошъяло вал педагогъёс асьсэос тани. Соос вало, что соос, милям ӧвӧл, огкылмы ӧвӧл, и соос шуо вал: «Вот тынад пӧрмоз та педагоген ужамед». Вот, и озьы воштӥсько, воштӥсько, воштӥсько вал. И, ну, в итоге мон, конечно, народник ӧй лу, а мынам сыӵе яратонэ пыӵаз обратно пианино, рояль борды, что та дырозь мынам со яратоно инструментэ. А нош кырӟанъёс гожъян? Кырӟан, дыр, наверно, мон утчаны кутски студент дыръям. Вот. Ну, ӟуч кылын. В основном ӟуч кылын, потому что нырысь яратон, сюлэм берга, йыр пороме, вот. А удмуртъёссэ ке вераса, атае мыным шуиз куке но гужем, тон пе, оло кыӵе отын ӟуч кырӟанъёс гожъяськод, удмуртсэ гожтэ ай ке. Мон тани гожтӥсько. Мон шуисько, тон вон кызьы гожтӥськод? Тани кылбуръёс кутӥсько но гожтӥсько. И со сыӵе по-простому сое вераз. И мон сое, ну, пелям ӧй поны, на самом деле. Куинетӥ курсын дыр мон вал. Мынам, мон вал Шундыкарын, помощником вожатого. Настолько мыным кельшиз удмурт, что, оказывается, удмурт сямен сое ваньзэ можно лэсьтыны. Мынам нырысетӥ кырӟанэ со тодыса, тодо ик тайка. Соку лагерь пумын синпельёс кузьмазы, и мыным сётӥзы туж бадӟым Флор Васильевлэсь сборник кылбуръёссэ. Вот. Отын туж трос кылбуръёс. Вот. И мон бертӥ, и просто бергатӥ, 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 пуф, гитара кутӥ. И кӧня аккордъёс тодӥсько вал гитараен, мынам со аккордъёслэсь потӥз кырӟан. Вот. Потӥз кырӟан, собере куке мон опять дышетскыны сӥзьыл кошки. Вот. А монэ уже лэзё ни вал инструмент, который отын, синтезатор сылэ вал. Мон думаю, гожтоно. И вариантъёс, наверно, штук 10 вал. Альбом потӥз вообще, со гожтӥськиз, куке тиражировать карыны, кытчы мон, валантэм ведь. И думаете, кытчы мон мынӥ? Мон мынӥ пиратъёс доры. Вот. Кык-а, куинь-а коробка просто кассета со сётӥзы. Вот. А тираж луыны кулэ вал совсем ӧжыт. Вот. И куке мон сенной рынокысен кылӥ, а отын ведь удмуртсэ ӵемысь ик вообще включать каро вал. А татын прямо и мон паймӥ, мон пыри, учкисько, трос отляд кассетаосты. Вообще пе пирожкиез кадь ик то. Тӥни кык ящик отын сылэ, а мынам вообще всего кык ящик тираже луыны кулэ вал. Мон соку малпаськисько вал коньдон поттон сярысь. Мынам просто пушкам со крезьгуръёс вал, и мынам потэ вал, мед тодозы, мед кылозы шуса, потому что мон шӧдӥсько вал, что мон со нуналлы удмурт эстрадаын сыӵе саунд лэсьтыны, сыӵе подача лэсьтыны нокин но уг лэсьты вал. И мон тодӥсько вал, кызьы сое лэсьтыны, потому что, ну вот, и мынам потэ вал сое лэсьтэм. Уй клубе вуэмды со шуак луиз, и гуртысь потэм пияшлы анай-атайды мар вераз? Мон ведь сразу уй клубе ӧй мыны ужаны. Мон дышетскем быдтэме бӧрсьы мон мынӥ санаторий Уваэ ужаны. Мон отын вал музыкальный руководитель. Вот. Но отын мон кема ӧй ужа, отын ваньзы тоже умиротворённыесь. Номыр но уг воштӥськы, кызь нунал воштӥське, вань адямиос санаторий Уваысь воштӥсько, и это как день сурка, и опять то же самое начинается. Вот. И мон, ну, мыным первой, конечно, кельше вал, ческыт чудо, мон улӥсько сыӵе чебер интыын, но всё, ӝыны ар, и всё, и мон татчы лыктӥ, Дворец культуры «Аксионэ» звукорежиссёр луыса ужаны. Мынам вань эше, кудӥз со дырлы, со бере ми эшъяським ни. Со вайылэ вал Ижевске татчы бадӟым кизилиосты. Бадӟым кизилиосты Москваысь, Чаев выллем, Лариса Долина выллем, Буйнов там и так далее, со дырлы. Вот. И мон отын ужасько бере, бызьылӥсько, и со, видимо, мон солы кельшисько, мар-а со мынэсьтым юа, кемалась пе ужаськод? Ну, мон шуисько, сомында, сомында ужасько, кӧня тыныд тыро? Сомында, шуисько, со пальпотӥз. Вот. Кулэ-а пе тыныд подработка? Мон шуисько, ну, конечно, кулэ. Куке мон отчы лыктӥ, ужаны кутски, и коньдон отын сомында тыро вал, что мон просто «Аксионысь» кошки. Вот, потому что мон кык нунал куспын басьтӥсько вал сомында, кӧня мыным тыро вал толэзь куспын. И собере соос шуизы: тон ваньзэ быгатӥськод, ваньзэ тодӥськод, давай-ка утча. Тазэ вечеринкаез лэсьты, тазэ лэсьты. Вот. Ну и собере ваньмыз со бугыртӥськиз, и собере мыным должность сётӥзы, и мон уже вырисько вал вань рекламаен, вань производствоен, вечеринкаосын, адямиосын, кудъёсыныз мон ужало, декорациосын, художникъёсын. То есть вот, ну, со ваньмыз лэсьтӥське, только немного в другом ключе. Вот. Сыӵе интересный опыт. Туж зол. Со, на самом деле, со театр, сыӵе ик театр, кытын лэсьтӥсько декорациос, рекламный бюджет утверждается, кыӵе со реклама луоз, дизайнеръёсын выриськод, кыӵе танцоръёс лыктозы, кыӵе диджейёс луозы, кыӵе музыка шудоз, кыӵе напитокъёс сётозы, мар лэсьтӥськоз отын. Вот. И со ваньмыз на месяц вперёд каждой вечеринкаез ваньзэ дасяськод вал. Вообще, отын удмурт сямыз вал-а? Яке тӥ копак куштӥськиды удмуртлэсь? Тямыс ар куспын точно, одӥг крезьгур но мынэсьтым ӧз поты. Мӧзмыт ӧй вал-а удмурттэк? Вот сомында аръёс ӵоже. Мынам потэ вал мар ке но выльзэ. Мар ке но выльзэ утчам, валам потэ вал. И мон валасько вал со дырлы, мар мынам крезьгурам лэсьтэмын. Мынам нокин но пыдтышкам ӧз на лёгиськы на. И мон туж спокойный вал со пумысен, малы ке шуоно, мон валасько вал, что, ну, номыр но подобноез уг лэсьтӥськы. И со ведь прям кыӵе ке но дыр вал, в течение лет 5-6 дыр вообще номыр но уг лэсьтӥськы вал. Вот. И соку уже Димка Загребин потӥз, соку мон доры лыктӥз Влад Горжак. Уй клубе, вот. Дышетыны, пе, кулэ вал, солэн Металлургын бабушкаез улэ вал. Со дорын музыка гожъя, со возьматэ, мон шуисько, Влад, мон шуисько, кин кылзӥське со музыкады али, бабушкаед, мон, тани эшъёсыд? Мон шуисько, одӥг удмурт кыл отчы пуктӥсько, мон шуисько, вообще быдэс республика ведь кылоз. Вот кытысь со потӥз. Вот. И со, типа, да ну, со кылзӥське, со туж шумпотэ вал, со ваньмызлы вера вал. Ой, тӥ «Чебер нылъёс» кырӟанзэ, пе, тодӥськоды-а? Вот со кырӟа шуса вера вал. А мон туж кепырависько вал, малы ке но, ну, вот удмурт сям. Вот. И мон солы верай, и кӧня ке но дыр, наверно, ӝыны ар ортчиз. И мон кылӥсько ни Анян кырӟанэз, нырысетӥ ремиксэз. Кырыж-мерыж, кыӟи-маӟи, шуӟи-маӟи. Но зато пуф, и всё. Всё, ваньмыз вӧлмыны кутскиз, и учкисько соослэн прямо мылкыдзы. Давай, Толик, давай, и тонэ но гожтом на, давай ещё мар ке но, и соослэн, короче, туж, соос марзэс ке лэсьто, и каждый раз мынэсьтым кыл кыло, либо шунытсэ, либо умойтэмзэ, мар мон соослы верало. А нош анайды-атайды уй клубын ужамды пумысен мар веразы? Ну, конечно, соос туж шум уг пото вал. Кытын ужаськод, мар ужаськод, официально, неофициально, кытысь коньдон, непонятно, мар со сыӵе, соос уг ведь валало вал, уг тодо вал, кызьы со. Соос малпало, кыӵе ке но инты, адямиос как отчы лыктӥзы, уксё тыризы, вина юо, тамак кыско. Всё, со ведь соос со палзэ гинэ адӟо вал, кызьы со лэсьтӥське. А на самом деле со туж трудоёмкий и туж интересный уж вал. А кошкиды-то малы? Да всё, мон одӥг дыре валай, что всё, мон жади, мынам уйнызе потыны кутскиз. И мынам быриз интересэ, быриз интересэ, туж трос эшъёсы мынам выжизы тоже мукет ужъёс борды. Вот, а аслад ӧвӧл ке командаед, со туж секыт. Мынам вань эше Паша Поздеев, куке ми опять очередной раз пуксим, мон шуисько, Паша, мар ке но ужано, мар ке но лэсьтоно, мынам вань сыӵе мылкыдэ удмурт крезьгур гожъяны, пиналъёсын ужаны, и со дырысен дыр, наверно, вот, малпан сыӵе потӥз, но ваньмыз со сразу ӧз лэсьтӥськы, конечно. «Камали» сярысь али вераськом на. Да, али ведь студия «Камали» ӧвӧл. Вот туж жаль. Конечно, безусловно, жаль. Конечно, безусловно, жаль, но асьмеос куке но пумиськылӥм вал, уд жадиськы вот постоянно моментами организационными заниматься. Видимо, жади. Жади йыгаськыны, кытын одолжение постоянно тыныд лэсьто, куке тыныд постоянно куроно, куке тыныд постоянно валэктоно, кыӵе со кулэ ужрад. Вот. Ну, видимо, жади, видимо, жади, и со как раз вал, куке мынам нылы вордӥськем бӧрсьы ини. Вот. И, видимо, мынам Лизае вань общениез, кудъёсыныз вал мынам нылпиосын, пичи удмурт артистъёсын, ваньзэ ас вылаз кыскиз. Вот. И, конечно же, мон но и куштӥськи удмурт кырӟан бордысь, пиналъёслы удмурт кырӟанъёс бордысь. Соос, конечно, али лэсьтӥсько, но лэсьтӥсько тросгес ӝӧке, малы ке шуоно, мынам Лизае, вот, паймоно кадь, со туж кырӟась. Кӧня солы арес? Ньыль арес солы. Со кырӟа ни вал, солы кык арес ӧй вал на ик. Мынам вань кытын ке но инстаграмын постэ, кытын со кырӟа, мон солы аккомпанировать карисько, со пустышкаен ай ке. Вот, но со спорт борды лякиськемын. Кырӟаны солэн ваньмыз вань. Пелез кылэ, кырӟа, атаезлэн студиез вань, да ведь? Да со неинтересно, со солы кулэ ӧвӧл. То есть, ну, ми ветлӥм одӥг пол, кык пол, ну, всё, спасибо, микрофон возьы, и всё. А со жаляса вераськод? Ну да. Ну, адӟом, адӟом. Солы ведь всего лишь ньыль арес сяна ӧвӧл ай ке. Бадӟымгес будӥз ке, собере валаз ке, может быть, сцена вылын сылэмез потыны кутскоз, внимание тросгес кулэ луоз, тани кызьы мыным тоже кулэ вал внимание. Ну, может быть, соку лыктоз, шуоз: папа, гожты мыным кырӟан, давай кырӟалом. Малы сыӵе кема ӧд кышнояськы? Ну, дыр, наверно, туж кема утчай. Быръиськись. Быръиськись. Туж зол быръиськись адями. Мон туж зол быръиськись адями. Малы именно со? Егитъёс-то трос вуизы соку. Ну, со, если вераськом ке кышное сярысь, со ӧвӧл, со мукет. Со удмурт нылаш, со удмурт нылашлы уг кельшы. Хотя со удмурт, таӵ удмурт. Вот, выжыосыз, вераськемез, мугорез, малпаськемез, со абсолютно мукет. Со ваньмыныз, мар вал та улонын, мынам малпанъёсы, со ваньмыз одӥг интые люкаськизы, и даже тросгес, чем мынам куронъёсы, малпанъёсы одӥг адями борды лякиськемын вал. И соку мон адӟи, и мон валай, что ну всё. Вань-а сямыд, кудзэ уд яратӥськы? Вань. Кыӵе? Мон, наверное, туж требовательный. Со алама ӧвӧл ук. Со алама. Мон, например, могу эшъёслэсь, кин монэ окружает, курыны сыӵе, кызьы мон ачим лэсьтысал, например. Даже пичи ныллэсь но. И мон валасько, что со мыдлань. Вот. Мынам туж сыӵе характере. Мон могу туж лэчыт, туж вӧсь вераны. Вот. А куддыр даже, наверное, юри, озьы вераны быгатӥсько. Вот. Со тоже умой ӧвӧл. Если кышно сярысь верано ке, мынам со, дыр, наверное, герой, потому что мон вӧзын сыӵе требованиосын, сыӵе чурыт кылыным туж капчи ӧвӧл. Яратӥськод-а уждэ? Синтэм-пельтэм. Мон вырӥсько соин, мар мыным действительно сюлэмме шунтэ. Мар сярысь мон ӵукнаысен ӝытозь могу вераны. Дугдылытэк, жадьытэк. Кырӟан гожтыны секыт ӧвӧл. Самое главное, кырӟанлэн, если вань ке со кырӟан пыр мар ке вераны. Вот. Если отын вань ке кулэ кидысэз, кулэ, ну, шуом, месседжез, соку крезьгур вордӥське туж ӵаляк. Ӵем-а вордӥське ӵаляк, яке ӵемгес вордӥське туж курадӟыса? Капчи мылкыдо кырӟанъёс туж секыт вордӥсько. Потому что тани, ну, например, если мон гожъясько ке крезьгуръёс, тани, шуом, спектакльёслы, сказкаослы, постановкаослы, положительный геройлы мыным туж секыт гожтыны. Кырӟан, вот, ну, басьтом кыӵе ке принцессаосты. Соос ведь положительный, положительный, вот, но кыӵе ке... Положительно, соос неинтересный. Ну да, то есть соос, ну да, ну, чебер, ну ведь, ну, не знаю, злодейёсты мон просто обожаю, потому что сыӵе пуштросо, сыӵе висисё, и сыӵе, и яркий чертаосын, со туж ӵалляк со борды кырмиськыны. Вот. Куке тон авторский музыка гожтӥськод спектакльлы, и если тон уд валаськы ке тани взаимодействизэс геройёслэсь, и кыӵе соос луыны кулэ, вот соку туж секыт. А соку кызьы, тогда кызьы? Если уд валаськы ке. Но кутскиськод висьыны, температуртыны кутскиськод. Чупчи крезь вань сыӵе спектакль удмурт театрын. И отын вань сыӵе сцена, сцена изнасилования. Вот. И куке атаез кужымез басьтэ пиезлэсь невестказэ, чтобы воссоединить народы. И вот, ну, валаны кулэ, а мар со луоз, кызьы со луоз. И атайзэ но валаськод, да, ведь со, ну, ӟуч сямен вераса, глобальный малпанэз, да, вераса. Фундаментальный, сыӵе прямо. И тон валаськод, что со озьы луыны уг лу. Но со опять озьы лэсьтытэк уг быгаты, например, да. Вот. И таосызлэн но яратон, и кызьы со лэсьтӥське, и вот улонын, а тыныд крезьгур гожтыны, удмурт шӧмо мед со луоз на ик ещё. И кызьы сое йырын интыяз пуктыны. Тон басьтӥськод аккорд, не туда, не туда. Это не оправдывает, это слишком подтверждает, например, да. Это ведь тоже нехорошо. Это слишком как бы осуждает, чернит, грязнит, ну, прилагательное вераса. Вот. А тыныд шедьтыны кулэ, что тон татын можешь любойзэ адӟыны, но музыка кулэзэ вераны кулэ. То есть, например, тани адямиос ӟыгыртско, либо кыӵе ке но лиричный музыка шудыны кутске, да ведь, а соос уг вераськы. И тон валаськод, что... Ваньмыз умой. Да, вот. И то же самое действие, соос ӟыгыртӥсько, а отын контрапунктом кыӵе ке но дугу-дугу-дугу-дугу, и тон валаськод, что мар ке но умойтэм. А казалось бы, ведь действие сыӵе ик. Вот. И татын действие котькыӵе мед может луыны. Но крезьгур вераны кулэ достоверной информациез, кыӵе со вань конкретно. Вот. И со туж куддыр луэ секыт. Мынам котьку но сыӵе юанэ кылдэ. Вот куке адямилэн абсолютный слух, кызьы меда со дунне вылын курадӟытэк улэ? Но курадӟе дыр. Азьло туж курадӟисько вал, а собере, куке дыр ортчиз, мон дыши кысны, кысны йырме. Вот. Куке тон слишком трос кылӥськод, куке тон слишком трос тодӥськод, тани мон одӥг дыре думаю, мыно живой крезьгур кылӥсько, оркестр кылӥсько. И соку, может, мынам анализэ кысоз, и мон уг малпаськы ни со сярысь. И вот мон лыктӥ, и пукисько, и мон валасько, лучше мон дыр, наверно, не живой, а записанный крезьгур кылӥсько, потому что со профессиональный звукорежиссёр ки улысь потэм, и так далее, и так далее. А живьё, конечно, тут другие эмоции, но мон уг быгатӥськы, мон сюлмы секыт луэ кылзӥськыны, мон кылӥсько, например, что таиз партизы мыдлань шудӥзы, адями, кудӥз отын пуке по балансу, инструментъёсты пуктэмын ӧвӧл, таосыз матынгес пуко, соосын кыдёкынгес. Вот. И туж секыт мынам йыр висьыны кутскиз, и мон просто и со дырысен туж секытэн кылзӥськын, то есть конкретно концертэ лыктыса, быдэс концерт пукыны мон уг быгаты. Шумпотӥськод-а али улонэдлы? Ортчем, ортчемезлы? Воштысал-а мон мар ке? Может, воштысал? Ӧй воштысал. Ӧй воштысал, малы ке шуоно, со каждоез бичамын кидысэн, кидысэн, и мон туннэ, дыр, наверно, таӵе ӧй луысал, если отын маиз ке воштӥськемын ке луысалыз. Если мон азьло пичи пукон вылын, то, наверно, али, дыр, аслам суредам дуннеям мон кылзӥськыны кутскисько воздухез, и мон кылыны кутскисько отысь крезьгурез, кудзэ мыным лэсьтоно. Туж бадӟым тау тыныд, туж бадӟым тау лыктэмед понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Бадӟым тау ӧтемед понна. Тани таӵеесь со рос-прос удмурт воргоронъёс, синмаськисько. Мар вералоз, кыӵе улон учыръёсыныз паймытоз мукет кунамы, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.